Hilary Sunday irio ritwa riakwa. Narua tukwenda kwaririria mantu jaria makarika, jaria ja gukarika aja ndene ya kaunti yetu ya Meru, aria tukwigua atongeria betu bechokaniria. Narua wokira rukiri, ukaigua kethira, for example, Kawira Mwangaza akuruma gavana Kiraitu Murungi, wachoka ruju ukaigua nao ekuru bakwandamana, na Kawira nawe akauga akurumwa. Narua rukiri nayo nukwigua wa Livondo emurumanga gavana wetu wa Karakara, ukaigua nacio chama cia Munya nacio ikurumanga gavana. Nawe vile vile antu ba gavana nabo bachokeria babangi, indi twi turiuga twi atongeria baria bakwenda kwona kaunti yetu igita mbere. Riri ti igita ria kurumana, riri ti igita ria guchokaniria mantu. Thaa ii ni atongeria bakare nthi, baitanire ngugi bena wendo bubunene. Mwaka juju tumite jurari mwaka jwa corona, gwategera biashara iria nyingi ichi affect atongeria betu. Tutina kagita ga kurumana. Gwatega twina mbuga mwaka na mweri mbuga jumwe mbere twita kithurano kiu kingi. Nandi baria twi concerned citizens ba Meru County, itukurigara atongeria betu kethira kuma rukiri mwanka ugoro ikurumana, antu betu bagaitirwa ngugi ri? Kiria tukwenda i ngwataniro ya atongeria baria Murungu atharimire na utongeria bakare nthi, baka come up with a strategic plan ya mwaka juju jutigere, kenda bomba gwitira antu betu ba kaunti ii yetu impende ngugi uria kubatere. Indi mantu jorumana kuma rukiri mwanka ugoro jatikubua. Na uni ndi muntu umwithi na mutongeria umwithi, ntikwigua ngikena murume ndokira rukiri nkoona gavana akurumwa, kana ndokira rukiri nkoona antu ba gavana bakuruma bangi. Itutigie jau, itugwatanire, twithirwe twina utongeria buria bubatere, na uni ngwitikia kwina ngwataniro injega, antu betu bagaitirwa ngugi uria kubatere. Kethira i mbeca cikwirwa ici, itwina the systems and procedures cia kumenya mbeca ciirwa ing'ana, na procedures cia kumenya uria wiite, kethira naiyite kama, nawe uria ukwithirwa accused na kwirwa naiyite, nawe na kwina system cia kuci defend na kwitetera. Indi mantu ja kurumana itikwonekana i ngerekano injega, especially to the young people. Na iji, I'm saying this with a lot of concern because tweja ku drum up maruma ijaja, no u nandi ukethira by the time tugikinya gi kithurano, political drums cikuringwa na antu betu bambirie kuurana, ontu after kurumana ikugwatana njara. Kunia nkwere ncha na kuromba atongeria betu itugwatanire, tutige kurumana, tuthikanire, mwaka juju jutigere, antu betu baitirwe ngugi uria kubatere.